چھتری گھنی تے باہر آئی گئے ہاں جی۔ بارش اتنی تیز ہوئی کہ گلیاں وی نالے بنی گئے۔ سائیکلاں لئی تو کسا جائی رہے، تو شناٹے کسا مارنے۔ ظاہر ہے انہاں وی گھر جانا اے، پہنچنا، پر اے تاں ہن سجی گئے، کیا اپنے آپ کی بچانے۔ ہیلو بکرو، چھتری وچ اچھو، باہر کیوں کھلتی ہو؟ ادھر ہور وی بکریاں ہیں جی، اے تو پوری لین لگی ہوئی ہے۔ کسی کسی میں چھتری دیاں، تو رکھی کے، ظاہر ہے تو می انہاں نی میم لگنی ہے۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں ہاں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج موجود ہاں جی اپنے گھر اور اپنے گھر نی چھت۔ صبح اٹھیا ساں تاں بارش بہت سہانی لگی سی۔ ظاہر ہے ہن بارشاں نا موسم شروع ہوئی گیا تاں بارشاں ہی ہوسن۔ تاں میں آخیا چلو اپنے ناظرین کی وی دسی چھوڑاں جی بارشاں نا سیزن۔ ظاہر ہے کافی ٹائم ہوئی گیا سی کہ بارشاں نا سیزن نہیں سی دسیا۔ تقریباً ماڑے خیال ہے 2 سال ہوئی گئے سن کہ بارش ہونی سی نہیں دسی۔ اج بہت سوہنی بارش لگی ہے جی۔ اجے تاں نکی نکی لگی ہے، ظاہر ہے بعد چ مطلب تیز ہوئی جائے، کیونکہ بارشاں نا سیزن ہے، کوئی پتہ نہیں کہڑے ویلے موسم اچھسی تے کہڑے ویلے جاسی ہے۔ تاں باقی تساں چھت تکو جی، چھتاں نی صفائی شفائی کری ہوئی سی اساں پہلے، کیاں کہ تساں کی پتہ ہی ہے، فیر جسلے بارش ہونی ہے، چھتاں نی صفائی نہ ہوئی ہوئے تاں پانی رکنا، تے پانی رکسی، ظاہر ہے فیر اندر جاسی ہے، چوسی ہے چھت، تے اس وجہ سے تساں اپنے گھراں نی چھتاں نی صفائی شفائی کری رہو۔ تے باقی ہن جلنے آں، تساں کی چیک کرانے جی اج نی بارش نا موسم۔ باقی صورت حال تساں باہر نی چیک کرو تاں تساں کی کوئی اکی دکی گڈی نظر آئی رہی ہوسی جی مین روڈ سیاکھ پر۔ ظاہر ہے بارش ہے، فیر گڈیاں آلے وی گھر بیٹھے آرام کری رہے بارشاں وچ۔ ہن اساں نکلساں باہر تے چیک کرساں جی باہر نا موسم، صورت حال کیا ہے۔ ظاہر ہے اس وقت چھتری گھننی پیسی ہے۔ بارش سٹل علاقے چ لگی ہے، تساں تکی سکنے او جی پانی شانی وی جائی رہیا، تے اتھے وی تساں تکو جی بکریاں، بکریاں وی اتھا بیٹھیاں، آرام کری رہیاں، اگے پچھے نہیں جائی رہیاں۔ ظاہر ہے اے بکریاں جیڑیاں ہونیاں نا، اے بڑیاں صاف ستھریاں ہونیاں ہیاں۔ اے بارشیں چ اپنے پیر نہیں گندے کرنیاں۔ باقی تساں منجھاں شنجھاں تکیاں ہوسن، گائیاں شائیاں تکیاں ہوسن، او بارشیں چ ہی رہنیاں۔ پر بکریاں ذرا کو نا کنی پئی جائے تاں نسنیاں گھرے آلی سائیڈ، کتے چھاواں آلی سائیڈ، کتے سائے آلی سائیڈ، کتے سکی جا جانیاں ہیاں جتھا انہاں کی بارش نہ لگے۔ تاں باقی تساں ماحول تکو باڑیاں نا، تاں باڑیاں کی تساں ہر طرف۔ باقی تساں ماحول تکو باڑیاں نا، تاں باڑیاں تساں کی نظر اچھنیاں ہوسن جی بناں بنتیاں۔ تساں تکو پانی انہاں چ کھلتا ہے، اتھا منجھاں ہونیاں سن، منجھاں اس پر پانی بہی جانا، منجھاں ہن دوڑیاں، ظاہر ہے انہاں وی ادھر اچھنا ہے تاں اس نے اندر بہسن، نہاسن۔ ویسے وی انہاں نہائی گھندا، پر اتھا چکڑے چ جیڑیاں بہنیاں نا، او فیر انہاں کی ٹھڈا ٹھڈا لگنا ہے۔ تاں ویسے وی ہن اج ٹھڈا ہوئی گیا، ہن اس چکڑے چ بہنے نی انہاں کی ضرورت پڑنی ہے۔ پر انہاں اپنے آپ کی گندا کرنا ضروری ہونا ہے۔ جی مہاڑے دوستو، چھتری گھنی تے باہر آئی گئے ہاں جی۔ ماحول تساں پچھا تکو، تساں کی باڑیاں نظر آئی ہوسی جی، پانی پانی۔ تے بارش کافی تیز لگی ہوئی ہے۔ تے کپڑے وی اساں اوہے لائی تے آئی گئے۔ ظاہر ہے بارش ہے، فیر چکڑ شکڑ ہوسی ہے، تے کپڑے خراب ہونے سن، اساں وی فیر اوہے کپڑے لائی تے آئی گئے، چینج نہیں کیتے۔ تے باقی ادھر تساں ماحول تکو، تے جدھر جدھر تساں تکسو کہ باڑیاں چ ہن ہریالی ہوئی گئی ہے، پچھلیاں دیہاڑیاں چ اے نا باڑیاں سکیاں ہونا سن، انہاں چ کوئی ہریالی نہیں سی، کوئی سبزہ نہیں سی، کجھ وی نہیں سی۔ تے باقی ہن اساں باہر اس وجہ سے آئے کہ تساں کی چیک کرانا جی بارشاں نے سیزن چ ساڑے علاقے چ کیا ماحول معاشرہ ہونا ہے، تے کیا جی صورت حال پیدا ہونی ہے، کس طرح پانی اتھوں نکلنا ہے، بہنا ہے، باڑیاں وچ جانا ہے یا نالیاں وچ جانا ہے، او تساں کی چیک کراساں۔ حالانکہ بارش بڑی تیز لگی ہوئی ہے، تکو جی منجھاں وی چارہ کری رہیاں۔ اے وی نہیں آخنیاں کہ آرام کری گھناں، ظاہر ہے بھکھ انہاں کی وی لگی ہے، انہاں چارہ شارہ کرنا، انہاں تکنا کونی ہے کہ بارش لگی ہوئی ہے یا کونی لگی ہے۔ تاں باقی اے تساں تکو جی کتا، تاں کتا انہاں نی راکھی کری رہیا۔ ظاہر ہے کتا وفادار ہونا ہے، اے وی اپنیاں مالاں ڈنگراں نی راکھی کری رہیا جی، مالکاں نا کم کتا کری رہیا۔ واہ جی واہ۔ اے وی رونقاں لگیاں، اے وی ہن بہن اتھا کونی ہونا اے، اے وی ہن کتھا پیر رکھے، کیا سسٹم کرے، کہ سجیا وا سارا۔ باقی تساں تکو جی منجھاں شنجھاں چارہ شارہ کری رہیاں، کھانا شانا کھائی رہیاں۔ ظاہر ہے ہن علاقیاں چ ہریالی شریالی ہوئی گیا، سبزہ شبزہ ہوئی گیا، ظاہر ہے انہاں فیر لنگ شنگ کھانا ہے، سبزہ ختم ہوئی گیا تاں فیر انہاں اے اگے جانا۔ اے بارشاں چ ہک بکری نسنی نسنی آئی جی، ظاہر ہے اس وی ہن چھاں لوڑنی ہے، سایہ لوڑنا جتھا بارش نہ پے، اپنیاں سکھیاں کی لوڑی رہی۔ او اگے نی، جا جا، او اگے نی، دوڑ دوڑ دوڑ، او اگے جا نا۔ ہیلو، او اگے جا۔ اے لوڑی گھندا جی۔ ظاہر ہے جی اس کی اپنیاں سکھیاں ہن لبھیاں، اے ہن اتھے بہسی ہے چھاواں، اس نے سائے نے نیچے، کندھاں نے نیچے۔ ظاہر ہے ہن اے سجی گئی، اپنے آپ کی سکاسی تے ہے ای نا۔ تو باقی اے تساں چیک کرو جی پانی۔ پانی بڑی تیزی نال آئی رہیا ہے جی۔ اے نکے نکے نالیاں، انہاں وچوں اے پانی گزری تے باڑیاں وچ جاسی ہے، تے باڑیاں فیر بناں بنسن۔ تے باڑیاں وچوں وی پانی اگے جاسی ہے جی بنیاں وچ، تے تالاب بنسن۔ اے قطرہ قطرہ پانی دریا بناسی ہے، اس دریا پر اگے جا ڈیم بنسن ہے، تے فیر پاکستان جیڑا روشن ہوسی ہے۔ تے اتھے ہی ساڑے پاپا کوئی لگے نے موٹر سائیکلے اپر۔ واہ جی واہ۔ بارشاں چ جلنے پئے، تے واہ واہ۔ اساں چھتری گھنی پھرنے پئے آں پیدل، پاپا ہور جیڑا موٹر سائیکل اپر جانے پئے، اے سجی رہے۔ اے کہ سارے ہن سجی گئے، بہرحال گھر جائی تے کپڑے چینج شینج کری گھنسن۔ جی ماڑے دوستو، کہ تساں بارش چیک کری رہے سو، نکی نکی بارش لگی سی، پر اس جا پانی جائی رہیا سی، بڑا تیزی نال جائی رہیا سی۔ ہن باہر نکلتے ہاں جی، بارش بڑی تیز ہوئی ہے۔ تساں تکو، گلیاں وچ پانی کھلی گیا، پرنالیاں وچ پانی بگی رہیا، بڑی تیزی نال پانی بگی رہیا، ہر جگہ پانی پانی ہوئی گیا۔ جدھر جدھر تساں تکسو، تساں کی پانی پانی نظر اچھسی ہے۔ ہن میں اپنی گلی چوں نکلتا ہاں، گلی چ میں پانی تکیا نہیں سی زیادہ، پانی تساں تکو جدھر جدھر جائی رہیا، اس طرح ادھروں راستہ صاف کری رہیا، باقی تساں کی گھاہ وی نظر آئی رہیا ہوسی۔ تاں پانی او جائی رہیا اگے مین روڈ، اور مین روڈ تساں تکو نظر آئی رہی ہوسی بالکل چٹی سفید روڈ، حالانکہ کالی ہونی ہے، پر بارشاں نال چٹی چٹی ہوئی گئی۔ ظاہر ہے اس روڈا پر سارا پانی پانی ہے۔ تکی سکنے او روڈا پر پانی کسا جائی رہیا، لوک لائٹاں بالی تاں اتھوں جائی رہے۔ جی ماڑے دوستو، اتھے اساں بارشاں انجوائے کری رہے، ساڑے پاپا وی آئے جی چھترو سوں۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ جی الحمدللہ، اللہ تعالیٰ نا شکر ہے، تساں سناؤ؟ اللہ نا شکر، اساں تاں بارشاں نی ویڈیو بنائی رہے آں، تے تساں کدھر جائی رہے ہو؟ اساں جائی رہے آں ڈڈیال، اپنے کماں والی سائیڈ، تے ایک ماموں ہوراں نا کم جیا آ، ادھر جلے آں تکنے سننے واسطے جے کہہ کوئی صورت حال ہے۔ کیا نام تساں نا؟ جی الماس حسین۔ چھترو سوں؟ جی چھترو سوں۔ تے کیا کم کری رہے ہو؟ کم سر کنسٹرکشن نا کرنے آں، تے ٹھیکیدار آں۔ ظاہر ہے اج بارش ہے، کم بند ہی ہوسی۔ جی بالکل بند ہوسی، پر مستری مزدور گئے ہوئے، ٹھیکیدار ہور اساں نے ایک ہور وی ہن، او وی گئے ہوئے، ماموں ہور اساں نے، تاں ادھر جلیا تکنے واسطے ہن تک کہہ کوئی بندا، ظاہر ہے بارش وی اپنی کافی لگی ہوئی، نال ماڑا ٹریکٹر گیا ہویا، اس طرح مسئلہ کری گیا، ادھر وی نہیں گیا۔ بارش کیا بنی ہے؟ بارش سر 2-3 دن بہت گرمی سی، چلو اللہ نا شکر ہے، انجوائے وی کرنے پئے آں، تقریباً تساں نے سامنے موٹر سائیکل اپر آں، تے جلیا ہن انجوائے کرنے پئے آں، تے چلو ہن کوئی 2-3 دن اللہ خیر سکون نال کرے، گزری جاسن۔ سکون نال گزری جاسن۔ تے باقی کہہ سامان شمان گھر چھوڑی آئے ہو نا؟ جی جی، باقی چھوڑی آیا، بس فون تے پرس ماڑے کول ہے، پر چلو میں شاپر ہی پایا، اس نی سیفٹی۔ بچی جاسی نا؟ جی جی، بچی جاسی۔ شاپر کا نا سیفٹی کری گھننا؟ جی، سیفٹی کری گھننا۔ تے کیا بانے ہو، موٹر سائیکل پھٹکار کسا کرنے بارشاں نے؟ سر، چلانا تھوڑا مشکل ہے، پر انجوائے کرنے ہیں نا نال۔ ہاں، انجوائے کرنے۔ موسم ٹھنڈا نہیں ہو گیا ہن؟ موسم ماشاءاللہ ٹھنڈا ہو گیا کافی۔ باقی اور کیا بانا چاہنے ہو؟ سر، کچھ نہ بانا چاہنے، بس ساریاں کی یہ ہے کہ جیہڑے اتھے آلے ہیں انہاں کی السلام علیکم، جیہڑے انگلینڈ آلے انہاں کی السلام علیکم۔ تے اساں تے اتھے بہوں انجوائے کری رہے ہیں۔ تے تساں وی چلو اتھے وی بارشاں ہونیاں ہوسن، پر اتھے اچھو سٹل، تے اس لیے تساں انجوائے کرو اتھے۔ جی پاپا ہور آنے جی، اتھے اچھو، ایہہ موسم جیہڑا ہے نا، بارشاں دا سیزن ہے، اگے جیہڑیاں بارشاں او رکی جاسن، فیر اس طرح ماحول نہیں ہونا۔ اساں وی اگے جائی رہے آں جی، بارشاں نی صورت حال چیک کرانے، تے اگے آئے آں۔ تے اتھے اساں کی نظر آئی رہیا نالا، نالا تاں نہیں ہے، باڑیاں ہی آں۔ تے باڑیاں کی اس بنائی ہوئی ہے جی نالا، تساں تکی سکنے ہو مین روڈ ہے۔ تے مین روڈا نی صورت حال چیک کرو۔ اے تساں تکو جی گڈی وی بڑی آرام آرام نال جائی رہی ہے، اس پانیا چ گزری تے۔ ظاہر ہے او وی اپنے آپ کی بچائی رہے، حالانکہ بچانا تاں نہیں چاہیے انہاں کی، جسا ننگانا چاہیے وچوں اتھوں گڈی کی۔ ظاہر ہے موٹر سائیکل تاں ہے کوئی نی، انہاں نے کپڑے شپڑے گندے ہوسن، پر انہاں گڈی کھڑی آ، او اگے جائی رہی ہے۔ اے پانی آئی رہیا بڑی تیزی نال، چھناٹے مارنا پانی جائی رہیا، تے کدھر جائی رہیا؟ گرائیں محلیاں وچ جائی رہیا۔ تساں تکو ایہہ پانی جتھے باڑیاں جاسی ہے تے پانی اتھا کھلسی ہے، تے باڑیاں وی پتہ لگسی ہے بناں بنتیاں، پر بناں نہیں ہونگیاں، باڑیاں ہوسن۔ او پانی راہ بنائی جاندا جی باڑیاں والی سائیڈ، اگے پانی دا کوئی نظر اچھنا، پر اتھے ہی نظر اچھنا مارے ہلے اتھوں ہی نیچے ہوئی جانا۔ پھر اگے او جانا پیا جی باڑی، باڑی چ بن بننی پئی آ، تے اس پانی جانا رہیا، تے اے پکی بن ہی بنسی آ۔ اساں بارشاں چ موجود آں جی، اے بکریاں اتھا ہور وی موجود ہیں، اے وی نیچے کھلتیاں ہوئیاں چھتاں نے، بارشاں سوں بچی رہیاں۔ اساں وی انہیں چھتری دینے آں جی، چھتری چ کھلن، باہر کیاں کھلتیاں ہوئیں؟ ہیلو بکرو، چھتری وچ اچھو، باہر کیوں کھلتی ہو؟ اچھو۔ ادھر ہور وی بکریاں ہیں جی، یہ تاں پوری لین لگی ہوئی ہے، بکریاں ساریاں اتھا بچی رہیاں بارشاں۔ کس کی میں چھتری دیاں؟ تو رکھی کہ ذرا، تو میں انہاں نی میم لگنی ہے۔ ہیلو، ہیلو بکری۔ چھتری کنسو؟ چاہی نی چھتری؟ آ چلو میں لائی ہوئی ہے تساں پر چھتری۔ تے بارشاں سو بچو، اپنے آپ کی سیڑو نا، باہر نہ نکلیا کرو۔ بیمار ہوئی جاسو۔ کوئی نہیں ہے نا؟ کوئی نہیں ہے پانی؟ بیمار ہوئی جاسو۔ گھر جلو۔ تو گھر کسا جاسو؟ بارش کھلو، پھر گھر جائے۔ گھر جلو۔ تساں چیک کری سکنے ہو جی، گھراں چوں پانی کسا نکلی رہیا اور باڑیاں وچ کسا جائی رہیا۔ بڑی تیزی نال پانی اتھوں وی جائی رہیا جی۔ بارش اتنی تیز ہوئی کہ گلیاں وی نالے بنی گئے۔ تساں تکی سکنے ہو جی، ایک گلی ہے، روڈ ہے، اس وچ اے پانی جائی رہیا، پتہ ایہہ لگنا کہ نالے وچ میں کھلتا، پر نالے وچ نہیں کھلتا وا۔ اے روڈ ہے، تساں تکی سکنے ہو گراں ہے جی، تے اس دیاں اے گلیاں ہی آں۔ سائیکلاں آلے تکو کسا جائی رہے، تے چھناٹے کسا مارنے۔ ظاہر ہے انہاں وی گھر جانا آ، پہنچنا، پر اے تاں ہن سجی گئے، کیا اپنے آپ کی بچانے، تکو کسا چھناٹے مارنے جانے پے۔ اللہ ہی ہے انہاں کی بچائے، بارشاں چ وی گھر نہیں بہنی عوام، تے نسی اچھنی روڈاں اپر۔ تو جی بارشاں نا پانی آئی رہیا بڑی تیزی نال، تکو میں جس چلنا پیا، تساں نظر اچھنا پیا ہوسی پانی۔ پانی ظاہر ہے راہ کونی دینا ہے، پھر اساں پانیاں وچوں ہی گزری تے اگے پچھے جانا ہے۔ اے اگے تساں تکو جی پانی جدھروں آئی رہیا ہے۔ اس ویلے گرائیں نی مین گلی چ موجود ہاں، تساں تکی سکنے اتھوں بارشاں نا پانی کسا جائی رہیا ہے، بن وی بھرن گیا، تلاب وی بھرن گیا، تے او پرے جیڑھی بن ہے او وی بھرن گیا، تے باقی اے عید گاہ ہے، تے اس نی صورت حال تکو، پانی جانا پیا سارا عید گاہ نے اندر، باقی اے سائیڈوں پانی گزری، تے او نیچے جانا پیا بنے چ۔ اے جیہڑا تلاب ہے سی، اے ڈنگا جیہا بنایا گیا سی، او تے بارشاں نے پانی نال وی بھرن گیا، تے باقی اے وی تلاب بنتا ہویا۔ تے اے جیہڑا ہے نا، اتھا بند بدھا گیا، جمپ بنایا گیا، ذرا سکول ہے کول، تے اس نی وجہ سے جمپ بنایا گیا۔ اساں یہاں پاپا لبھے سبزی فروٹ آلے، پیاز وی آیا، مٹر وی آئے، بھنڈی وی آیا، کریلے وی آئے، مرچی وی آیا، بینگن، فروٹ، جا تساں چاہیے نا، پوری دکان اتھا موجود ہے۔ تے السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ کتھے جائی رہے ہو؟ میں جائی رہے ہیں، چھترو جائی رہے ہیں۔ چھترو جائی رہے ہو؟ جی، جی۔ کیا وجہ، بارشا چ آرام نہیں لگنا؟ صبح لدی رہے ہیں، یہ بھی اللہ نی رحمت ہے نا۔ ہاں۔ گرمی کی سب پھرنے ہیں نا۔ عوام نکلسی بارشا چ باہر؟ انشاءاللہ۔ تے عوام نہ نکلتی، ظاہر ہے تساں زحمت ہی ہوسی بارشا وچ۔ جی، جی۔ تے کس جا توں آئے ہو؟ میں ڈڈیال توں ہوں۔ ڈڈیال چھوڑی تے اتھا اچھنے ہو، چھترو سو؟ جی، عوام نی خدمت ہے نا۔ عوام نی خدمت کری رہے ہو؟ جی۔ باہر نکلو، تساں ویسے ہی رکشے سجی گئے او، چھت اپر آیا سی، تے پھر بھی سجی گئے او، کیا وجہ؟ بارش ہی ہے نا، باہر لگا کے سودا دینے ہم۔ گاہک اچھنے بارش ہی۔ چلو جی، جاؤ تساں وی، اساں وی عوام نی خدمت کراں۔ یہ گڈیاں تساں تکی سکنے ہو، آئی رہیاں، بڑی تیزی نال آئی رہیاں۔ ظاہر ہے موٹر سائیکلاں آلے جانے، آرام نال جانے، تساں تکی سکنے کچھ گڈیاں جیہڑیاں لائٹاں بالی تے آئیاں۔ ظاہر ہے بادل چڑھے ہوئے، نہیرا پیا ہے، تو فیر انہاں لائٹاں بالیاں تاکہ اگوں جا اچھنا اس کی پتہ لگی جائے کہ اگوں کوئی چیز آئی رہی ہے یا جائی رہی ہے۔ ہن بارش مٹھی ہوئی ہے، اس طرح بارش کونی جس طرح پہلوں لگی سی، ہن نکیاں نکیاں کڑیاں لگیاں، بندہ چھتری لائی تاں وی پھری سکنا۔ کوئی اس طرح نا ماحول کونی جس طرح پہلوں سی۔ پچھا تساں ہن نظر اچھنی پئی ہوسی جی بن، تے بن وی بھرن گیا۔ پہلوں میں تکی سی، اس طرح نا پانی کو نہ سی جس طرح ہن اسی چ پانی آ۔ ہن ظاہر ہے جب پانی آیا سی سڑکاں نا، گلیاں نا اور رڑھی تاں اس بنی چ آیا تے بن وی بھرن گیا۔ تے باقی اپنی صورت حال وی ساڑی خراب ہی ہے۔ کپڑے وی سارے سجی گئے، انہاں نی ہن حالت کونی رہی ہے۔ ظاہر ہے ہن گھر جاساں، کپڑے وی چینج کرساں، ہور وی کپڑے لانے آ، نالا شالا بنیا۔ تے اے ہن لاہی تے سٹنے پیسن دھونے واسطے۔ سفر گھر نی طرف جاری ہے۔ ظاہر ہے ہن بارش کھلی گئی، اساں کی ہن گھر جانا چاہیے۔ ظاہر ہے اج نا جا ولاگ سی او بارش پر سی، بڑے عرصے بعد پہلا ولاگ بنایا جی بارش پر۔ باقی اساں نے ولاگ تساں چیک کرنے نے، او جے ولاگ ہونے سن محلیاں نے، بازاراں شزاراں ہونے سن، تساں چیک کرنے سو۔ اج بارش پر بنایا، تے بڑے عرصے بعد بنایا۔ میں ناظرین کی چیک کرائی رہا جی، بارشاں نا سیزن، ظاہر ہے ساون نا مہینہ لگا، تے ساون چ ایک تاں ادھ ویڈیو بننی ہے بارشاں پر۔ باقی ہن جلنے آں، کپڑے چینج کرنے آں گھر، تے اساں کی تساں اجازت، دعا کے ساں خدمت اس طرح نئی نئی ویڈیو کے انتظار ہونے ساں۔ تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔